Sangti, onok kümtettsütsü nai nüjir agütsü. Hallelujah, Tsüngrem Sangti. Hallelujah, amen. Hallelujah, Tsüngrem Sangti, asen den shijang. Kotak tanela onokina Sangti, kümtetakba agüja ama endoktsür. Hallelujah, Tsüngrem Sangti. Hallelujah, amen. Hallelujah, Tsüngrem Sangti, asen den shijang. Tetepsetba san januneng sang liang, shibai asen menen bener merükdaktsür. Hallelujah, Tsüngrem Sangti. Hallelujah, amen. Hallelujah, Tsüngrem Sangti, asen den shijang, asen den shijang, meim agi sengjang, temalen nungi ajak dak mijang rujang. Hallelujah, Tsüngrem Sangti. Hallelujah, amen. Hallelujah, Tsüngrem Sangti, asen den shijang. Ajak mokrema tadang sarasademer. Tiyanglur taküm Tsüngrem, ne temeim aser ne taochi tulu asoshi, onoki nenem tenüngsang agütsür. Iba tebur tajung anepdang, amangba purtem koi inangka, pei kidang mener, mokremer, Kibuba na külemtsü asoshi, yongya süda atadang, O Tsüngrem, ne temeshi Tanela tatenba jazüka onoki ne dang sarasademer. Kibuba, na onok den lir ta onoki amanger. Onok kongsa lidir liaka, Kibuba nai ngua lir. Aser nai ozü sarasadem langzür. O Tsüngrem, koi nangka, ne osang tajung angatsü asoshi, sarasadema mena lir. Kibuba, nai onok ajak semdangang ma. Aser Kibuba, ne lar ajanga, ne osang tajung, amangba purtem ajak asoshi sarasadema, Kibuba renema ata lir. Nai pa moajang, aser yamaji Kibuba, koi nangkati iba osang angashir, nai nisung shia mulungjang nung jembiang, aser nai semdangang ma. Aser iba tekülem ajanga, Kibuba nisung shia taküm nung, tanela nung, temoatsü angutsü, onoki ne dang sarasademer. Kibuba, nai semdangang. Iba sentong matem tashi nai lenaniang ta, Yisu tenüng nung sarasademer, ne mulungsang. Amen. Temeimba tianutem, ni sülua tener nisungo masü, saka Tsüngremi kü mulungjang nung apoktsüba yari, ni iba ken tener. Mebilemba mapang nung amangi asenok akümbangdang, Yisu Khrista jidang asen chinokdang, alidembari asenok meyartetdang, Yisui asenok anebalur, iba ken ajanga ni asenok ayongzükner. Mebilemba mapang, amangi akümpang dang, Yisu dang chinokdak, asen mapang saba, pai Tsür, pai mulung nem takok agütsür. Timtem mapang nung sarasadem ola tila, tsükchir madang takok agütsür. Aser timtem nung Tsüngrem meim ola tila, pa mesüka kümdaktsür. Temulung terasa anasa tetiba lir, asen nüktsü pai bendena ayu. Aliten partemi aiben metongteta, merir jangben pa ya ne palu. Timtem mapang nung sarasadem ola tila, tsükchir madang takok agütsür. Aser timtem nung Tsüngrem meim ola tila, pa mesüka kümdaktsür. Thank you. Tsüngremi moajang. Iba temeshi amungnü, amangbapur ajak dangi, Yisu Khrista temeim salem metetdaktsür. Tanü iba tensa, wara tulu arua li nung, kibong tema aika nung shirangba lir, hospital aika nung, nisung aika shiranga lir, tasüba aika tia jirogo, saka iba asoshi, arogoi nenok asoshi tesünep meshia sarasademtsür, arogoi nenok asoshi taneptsü meshia sarasademtsür, nenok kija masü, arogopur ajaki nenok atema sarasademtsür ta amangang ma. Yisu ne den lir, Yisui na aneptsü, aneptsütsü, tasüidang, tashiidang. Nenok kü dak nungi tesünep angutsü asoshi, alima nung nenok timtem lir, shisabulu lir, rishikangshi lir, saka Yisui shiko, ni alima kokogo. Yisui akokbaji asenok asoshi koktsüba lir. Temeim adianutem, ni tanü yangi asenok den Tsüngrem o jembitsü asoshi, Tanabuba Chuba 5, Naman taküm otsü nungi tanela lesson kar agizüka jembiner. Ni Tsüngrem o yamai azünger, Tanabuba Chuba 5 tukong 1. Tang Naman Siria chubar temeranger telok madak walunir, pei kibur madang kanga tulu aser tetushi agütba nisung liasü. Kechiaser pa agi Kibubai Siria nem takok agütsü. Ano pa tasü tai temeranger ka, saka pa dak zütsüra keta liasü. Ni asenok den sarasademdi. Kodaker Tsüngrem, iba temeshi amungnü alima ajak nung ne dak amangbapurtemi na tushi amungba anogo. Ne den tekülem longjemdang kodak ali sako küma, aser iba taküm tanela o yagi, onok taküm shia nung, tanela rangpen nung, taküm nung temoatsü tulu ngutettsü. Tsüngrem taküm o, anütsülok techira, aser iba taküm o yagi ne nübur moajang. Nisung shia nüngdakba yari, Oba kodaker mana agi moajang. Yisu tenüng nung tiang lur Tsüngrem sarasademer, nai mulungba madang sang. Amen. Temeim adianutem, Naman, Siria chubar yimli nung, sepai madak walunir, takok angur ka liasü. Pa agi yimliji kümzüka toktsü. Tsükchir madang takok tulu ngua liasü. Anungji, chuba nungi, walunir Naman kanga dang tetushi tulu angu. Kechiaser Tsüngrem pa den tena liasü. Tsüngrem tena aliba lokti, taküm, kaji koda jangartemtsü lir. Saka Tsüngrem matenba taküm loktiji koda takoksa tulu lir. Naman, kanga dang tongpang nung takoker tulu. Saka pa dak zütsüra tashidak keta liasü ta ser. Tejen Lai tendak zütsüra ya taneptsü mangu. Zütsüra ya temenatepba tashidak ka liasü. Zütsüra ya temenenra kangshi ta jembiba mapang ka liasü. Tasü Lai nung reprangra bang ano tashidaktsütsü. Nütsüngtem dangi tenük pukur ka Yisu anasa aruba mapang, nütsüngtemi Yisu dang ya tebu asüng, tetsü menaba temenen ta asüngdang. Saka Yisui tebu ya masü, tetsü ya masü, saka iba ya Tsüngrem ain jungka adoksa tema dang talangzüba ano ibaji angur. Lebi 13, tekong 45, 46 nungji reprangra, Tejen Lai tendakbo ano, zütsüra akaba nisungji lokti anasa marutsüla. Koji ajasatsüla. Süshi sü teshisa abentsüla. Aser pai tebangji nembangtsüla. Aser tebang nembanger ni memerük, ni memerük ta shitsüla. Aser pa lokti nungi pila alitsüla. Tanü tebang asenok, COVID tashidak arur tebang nembangba ama, par mapanga, zütsüra akaterji tebang nembang, tangar dak menatsü alidang. Aser pa tebang nembanger, ni memerük ta sademba jungur, tangar pa nungi ainshia adoktsü, pa anasa marutsü. Aser iba tendak, Tejen Lai tendak, kodang Aron aser Mariami Mosa anema nemnem, Tsüngremi Mariam dak zütsüra ya adokdaktsü. Anungji kodang zütsüra ya adok, parnok kanga dang aoksa, tetsübu agi asüng. Aser Aron aser Mariam aser Mosai Kibuba madang taneptsü asoshi ayimten, sarasadem, külemi longjemer. Aser Mariamji tanen dak nungi pila aor, anogo tenet asoshi pa shibanga yua liasü. Lokti nungi pila ayu. Aser Tsüngremi parnok tamang tulongjem sarasademji ajanga, Mariamji anepja liasü. Temeiba tianutem, tanü taneptsüba mapa ya Khrista kuli süba ka lir. Iba ya ajanga, samaba purtem Khrista dangi aniarur. Par mapanga parnok tamang tulongjemi, Mariam, zütsüra agi kangshia alibaji taneptsü angu. Tanü COVID tashidak agi tonger, adianutem aika aliba. Aser tasüba ajuruba asenoki ngudaki. Asenok tamang longjemer Kibuba madang, lumi dang, fasting agi dang, Tsüngremi asenok nem taneptsü magütsü malitsü ta ni amanger. O temeiba tianutem, ibai Tsüngrem nungi asenok dangi, asendenshisa nung ka ama, asenok tanela asendenshisa asoshi, revival ka yoka lir ta asenoki angateti. Ibai tashidak dangbo masü, Tsüngrem anasa aotsü mapang ka longjemer ta asenoki angatettsü tenüngdaktsü lir. Asen tsüburtemi, asen lenirtemi, onok dangi asendenshi ka yokang, asendenshi ka yokang. Ayimten arogo, asendenshido iba ya do. Tsüngrem bushitsü mapang tajung ado. Temeiba tianutem, o Tsüngrem nungi ibai, Naga kin asendenshitsü, alima dangi Tsüngrem osang tajung abentsü asoshi, India lima dangi, alima ajak dangi, Naga lima Khrista asoshi ta tangzükba, Naga lima nungi missionary 10,000 yoktsü tangzükba do, Tsüngremi bushiba mapang masü no. Tanü iba timtem ya ajanga asenoki pa bushitsü mapang ka arogo. Hospital nung aliba nisung jagi ano, ne tamang sarasademji kanga dang nüngdaka lir. Asenoki parnok atema temenen nangzüdi. Asenoki parnok asü taneptsü mishitsüdi. Parnok tanela aka asütsü, shi nung taneptsü angutsü asoshi asenoki parnok atema sarasademtsüdi. Mungdangi anir sarasademdi, arogotemi anir sarasademdi, kibong nung sarasadem tenzükdi, kecha taküm nung fasting agiba tenzükdi, lokti tata. O züza litsüba mapang masani, temeim adianutem, anogo tamajung agi atong meneba lir. Naman dak kodang zütsüra agi atong, Naman ya lokti nung takoker ka liasü, lenir tajung ka liasü, pa dang na tashidak lir ta ashir maliasü süng, tututa agütsür maliasü ta asenoki angateter. Temeim adianutem, na lenir ka asünungji, na kibong nung tebudi ka asünungji, tashidak dang nungi tamajungba temenen aika liaka, aji ne dang lir ta ashir mali lir tanü. Tanü asenok asen tenshi ka nüngdaka lir, asenok taküm bushitsü mapang lir. Naman tashidak tulu bena lir, saka tututa agütsür maliasü ja. Tanü asenok lenirtem, ne dang ya melenshiang ta tangari mashir, na akümtsübuba agi, ne sasagi, asen sasagi asen melenshitsü mapang. Alima shiranger, nüburtem shiranger, tanela shiranger, alima shi nung shirangba mapang ka lir. O, Tsüngrem nungi ibai asen tenshi sentong ka yoka lir ni ta asenoki angatettsü kanga tenüngdaktsü. Shi mapatem jungkai adoka lir. Nüktapang ta, jabu jari, azüzapong, asüküm, oluba, tadok magütsütepba, kati ka arishiba, pei mulung inyakba, arishitepba, tesembatsü temenen agi alima sünga aliba mapang ka lir. Alimaji temenen agi mena tokra aliba mapang ka lir. Temeim adianutem, asen mulungjang miba bushidi, tashidak agi kangshiba dang nungi tuluba, alima temenen agi kangshiba mapang, alima temenen nangzüktsüdi, asen chirtemi manaba temenen nangzüktsüdi, Tsüngrem tenzükertemi aibilemba temenen nangzüktsüdi, yimsüsüri aibilemba temenen nangzüktsüdi. O, idangji dang asen lima taneptsü angutsü ni, tashidak metsübuli, Tsüngrem dang tsübudi. Naman tongpang nung takoker ka saka pa ya tashidakbo makoka ko. Tanü tashidak makoki, Moses shiteter aika südagi, lenir tajung aika südagi, jabaso jala tajung aika samadagi, o, ya Tsüngrem tsübuba ajanga dang asenok iba tasüba ya anentsü, iba wara nungi Tsüngrem ya asenok kümzüktsü. Temeim adianutem, asen taküm miba bushidi, Naman dak zütsüra keta aliba, tasütsüra keta alibaji, par kidang aliba, kilitsür ka lidang tuteta shia ja. Israel lima ama agi aodang Siria aningurtemi pua bener aruba kilitsür, shibai par kibur dang ashi. O, kü kibur, o agi ozü lima Samaria, Israel nung aliba ainker tenchiang kibur lidaktsüna li, idakji taneptsü angutsü nung koda ta ashi. Kodang iba osangji kilitsüri tamang agi ashiba, iba o angashi. Namani yakta par chuba, Siria chuba dang shiadok. Siria chubai shidi ka Israel chuba dangi zülutsü, ozü tongtibur zütsür agi kangshir, shidi angu dang külemi pa anepjang ta zülur yok. O temeim adianutem, kilitsür ka ti amangba ajanga chuba ana arakzüdaktsü, Israel chuba, Siria chuba, aser ano tongtibur Naman arakzüdaktsü. Iba kilitsür dak tamang ka, Tsüngremi aneptsür ta asüba ainker, Tsüngrem ainker aneptsür ta asüba iba tamangji liasü. Tekümtet lenmangji pa ajanga sayu. O temeim adianutem, na kinük nung aliba nisung ka asütsü akok. Tsüngrem tsüngdangbo, alima tsüngdang na tongtibang mesüaka, ne tamangji kanga dang tongtibang lir. Ne tamang ajanga alima aneptsü, alima wara oa adoktsü. Nai Tsüngrem tsüngdang lumiba ajanga alima nung taneptsü ka angutsü ni. Alima taneptsür mali, Moses shiteter mali kümogo. Saka tanela Moses shibai ama lir, pa ajanga dang taneptsü angutsü ni. Temeim adianutem, ken ka nung Yisu dak taneptsü lir, pai kü menen shitoktsütet, pai tsüngtsüker jajadaktsü, nükpoker ngudaktsü, kü neni ayimtena, kü meimi Yisu dang aja, aser Yisui arua, kü nela aneptsü. O Yisu tenüng nung dang asen takokba lir. Yisu tenüng nung asenok tashidak madak takokba lir. Mojing madak takokba lir. Alima madak takokba lir. Tashi yoktsüba temenen madak takokba lir. Temeim adianutem, asenok tsübua melili. Tashidak tuluba masü, Tsüngrem tuluba lir. Aseni amangba Tsüngrem ya tuluba lir. Padak asenok tamang chiyudi. Kechiba tsübua alitsü. Kechiba tsübua alitsü, temeim adianutem. O Kibuba, temenen rongdokjang. O Kibuba, revival jangrujang. O Kibuba, revival jangrujang. Tsüngrem dang asen denshi tuluka yokang ta asenoki sarasademtsü tenüngdaktsü. Ya tashidak masü. Ya tanela tashidak. Asenok tanela nung taneptsü bushidang, asenok temenen rongdodang, tashidak ajak Tsüngremi rongdoksütsü. Asenok asoshi ibai, asen denshi tuluka ta, asenoki mishiba ama revival ji yaoda arua lir. Nai angatetla sang koda tajung asütsü. Tanelar ola ya nai angatetra bangla, Tsüngremer yimya ya nai angatetra bangla, Tsüngremer metet ya nai angatetra bangla, asen lima asoshi, ner kibong asoshi, ne taküm asoshi taneptsü asütsü. Asenokbo alima mozü dang nungi taoba, asen taküm bushia Tsüngrem anasa odi. Kodang Naamani iba shitiji bener Israel chuba bushiao, Israel chubai iba shitiji züngdang, aser iba azüngdangji Israel chuba süshi shisa ta shia lir. Ain adok. Aser pai ashi, ni Tsüngrem ama masü, kü dak taneptsütsü, südaktsütsü, tepsettsü, kecha mali. Iba shiti yabo, ni anema rara ayongba ka dang atu ta ashi. Pa kanga ain adok. Saka iba mapa nung, Tsüngrem ainker Elisha pa anasa aru, O chuba, na kechiba imai tezütsür ya? Israel nung ainker ka lir ta sütsü asoshi, aji ni inyaktsü. Aser Elisha yakta dang osang bener kar, Naaman zütsür akaba nisung dangi yok. Aser pa dang ashi, Na Jordan ayong nungji tenepen oa shidokang ta ashi. Kodang Naamani iba osang ya angashi, pa kanga ain adok. Kechiaser pai bilem, Jordan ayong dang nungi tajungba ozü lima nung, Damaska ayongtem, Papar ayong, aser Abana ayong, item ya mali ama, item nung shidoker nimer ka malitsü ama, pa ain adok tenzük. Pa araba dak ajemdaker, pai Tsüngrem sentong mangateti pa tezütsü adok. Pai bilem, Elisha ainkerji ki lapoker alutsü, aser pa welcome asütsü, pela agizüker külen, teka makanga taneptsü atema sarasademtsütsü ta bilem. Saka yamaji masü asü, ashiko, tanü asenoka COVID tashidak arur külen ki lapoka alur mali. Par mapangja Elisha ja ki lapokaji malokoya. Saka osang bener dang yok. Saka ibai tanelar metet ka liasü. Naamani ibaji mangatet. Tsüngrem Tanelai Elisha den jembia, tenepen Jordan ayong nungji shidoktsü indang ashi, saka pai tanelar metetji mangatet. Naamani tanelar lenmangji mangu liasü. Pai mulungba lenmang nungji dang pa aneptsü ta bilem. Tentet ka lir, tradition ka lir, nisunger yimya ka lir, iba yimya lenmang jagi amshia pa aneptsü ta bilem. O, saka temeim adianutem, Tsüngremer lenmang, nisunger lenmang kü yongi dang balala lir. Tanelar metetji ya balaka lir. Ya Tanela Temeshi putu lir. Yisu Khrista putu, teacher putu, Tanela Temeshi putu nunga asenoka lir. Tanela Temeshi putu, Tanela Temeshi mapang, kodang onoki sarasadem tenzük, Tanela Temeshi alu. Tanela Temeshiji asenok teseneptsür. Tanela Temeshiji asenok taneptsür. Nai mangaser, Naamani Tsüngremer lenmang mangu liasü. Pa tezü atsü agütsü. Pa ain adok. Pa tila makümtet. Pa asüküm menden nungi malutet. Pa takoker nisung ka tongpang nung. Anungji tongpang nung takoker ka ama, pai paji pela kidaktsünü. Saka Tsüngremer lenmang yamaji masü asü. Tila küma, pai tila küma, Jordan ayong jagi oar, tenepen shidong nung dang taneptsü angutsüba. Tanelar metetji kü yongi dang balaka liasü ja. O, alima tashi, alima temetetba, iba jagi dangbo asenok Tsüngremer tanelar lenmangi aotsü makoktsü. Nai metetba jagi dang, arogo, yimten, odi süra bangla, Tsüngremi mepelatsü, Tsüngrem sentong metongtettsü, na taneptsü mangutsü. Temeim adianutem, na ya Tsüngremer lenmang ngua lir ma? Sarasademang, Tsüngremi ne dang lenmangji sayutsü. Aser iba mapang nung tenzüker ka aru, aser Naaman dang ashi, O Oba, ne dang, ainker kari iba dang nungi mapa tuluba kar inyaktsü ashi nunga, nai mangai malitsü do, minyaki malitsü do, sarbang, wang aser shidukang, merüka liang ta asüdang koda, ta kodang tenzüker jagi lenmangji tila kümtsü atema sayu, mepishi. Namani ayawara ka idakji, aser mulung aküm, o temeim adianutem, aser pai Jordan ayong nungji tenetben pongoktsü. Idangji pa taneptsü angu. Tanur shi ama pa mesünga küma adok. Namani ayimtena ashi, O, alima ajak nung Israel Tsüngrem ama shinga melika ta shiba mapang ka liasü. Hallelujah. Asen taküm Tsüngrem, Yihoba Tsüngrem shiba dak asenoki amanger. Pa dak taneptsü tulu bena lir. Pa tesüngmangtsü Tsüngrem pai inyaker. Tanü Naman asoshi tenzüker shinoki arua, pa dang ashi, pa dang lenmang sayu, lenmang tuyu pa yari. Aser pai Jordan ayong nung tenetben pongoktsü tasü idaküm. Yamaji aikati na nungi leniba nüngdaka lir. Ne tesayuba, ne taküm tamang agi nungi pa sarasadem kanga dang nüngdaka dang lir. Temeim adianutem, lula liba bor ka dang lir. Parnok yaridi asenoki nai tangar yayur ta asüdang, na taneptsü angutsü, na tashi ta asüdang angutsü. Tsüngrem peladaktsübaji, nübur peladaktsübaji, aji ne tashi lir. Temeim adianutem, tamang mapa agi, sarasadem agi, aser asen takaba agi, tanü alima timtemba den asenoki yareptsü mapang iba lir. Temeim adianutem, asenoki, Kotak Obala onoki na sangti ta ama dener ma? Onok kümzüktsütsü nai ne chir agütsü. Asenok kümzüktsü, Kotak Obalai pa chir Yisu Khrista agütsü ta aja. Asenok ya Tsüngrem chir tema ya, tebu aser techir tesendaktepji koda tulu lir. Tebui teti techir, mechungaka techir atema bilemtsür. Tsüngremi asenok lenchiaruba mapang lir. Tsüngremi asenok kotak lenmang ya anitsü asoshi, timtem ka ajanga, kin ka, kibong ka, taküm ka, pai asenok ernemtsür. Pai pa chir Yisu Khrista yokbaji, asenok tekümtet rangben asoshi yoka lir. Tasüidang, tsübua teli, tashidak tetsübu, Tsüngrem dang tsübuang. Aji asenok asoshi tekümnokba lir. O temeim adianutem, Yisui na meimer, Tsüngremi na meimer, Tsüngrem taochi tulu agi asenok, pai asenok ajar. O asenok, pai kümzüktsü mulunger. Tatembang tensa anasa etang, pa kidangi kümzüka aja asoshi, asenok tazükba ka, iba timtem ajanga, pai kin ka ajar, asenok taküm rangben ajar, pa anasa asenok tali ajemalau aotsü mapang. Kibubai asenok ajar, Tsüngremi asenok ajar. Ni yangi lir ta Tsüngrem dang asenoki shidi. Asenok taküm rangben pa teka nung bendang agütsüdi. Asen tashimait ajunga pa dang shidi. Pa sentsüwangshi asoshi, pa nüngsang asoshi asenok nokdakdi. Tsüngremi asenok sarasadem amajung makümdaktsütsü. Asenok mepishiba pai langzütsü. Taküm Tsüngremi temulungjang teraksa bushir. Temulungjang teraksa pai mezüngmeshi masür. Pai aneptsür. Pa taneptsüba anasadang lir. O temeim adianutem, tanü iba anogo Tsüngrem nungi taneptsü angutsü asoshi, tanela taneptsü, alimashi taneptsü asoshi, temenen nangzüka, Tsüngrem nungi taneptsü mishia, külemi sarasademtsü, aser ni tatembang küma sarasademtsü ta asütsü. Külemi sarasademdi, na kong lir idakji, nai mulungra bangla, kneel down sang, aputakang. Na kong lir idakji, ner kidang asütsü akok, hospital nung asütsü akok, kong lidir liang, aputakang, sarasademang. Külemi sarasademdi, Tsüngrem nungi taochi angutsü asoshi. O temeshi tiang lur kodaker Tebu Tsüngrem, iba anogo tulu nung, ne külir teka makanga, ne taochi ne tatemba asoshi tenüngsang tepdokshi tulu agütsür. Tang tashi onok mesama ya aliba ya, Tsüngremer taochi, Tsüngremer yimli bilem, Tsüngrem tatemba ajanga ta onoki na nem tenüngsang tepdokshi tulu agütsür. Noa tensa nung ama, alima temenen olura, teshi nemenenba olura, alima nung Kibuba, meimchir, pei mulungba inyaktang, na jaji süsa, O, alima teshi nemenenba lir, chabu jari, asüküm, oluba, ainadokba, tatinemti, tadok magütsütepba, chabu jari, azüzabong, tesüngmangtsü nüktabang dagi, Noa tensa ama sünga lima mapang. O Tsüngrem, ne nübur dang aochia tai tukang ne. Ne nüburi medika nai maochira bangla, alima tashidak olura, oba, jentibur, tasüba imyoka dokogo. Onok tanü aküm lir, koi ka lir, onok dang aochiang. Ojangsang ni, na lima dang aochiang ni. Oba, onok maka ka ni. Hospital nung koi ka shianger, kidang koi ka shianger, Yisu tenüng nung taneptsü asoshi sarasademtsür. Yisu Khrista takokba tenüng nung talenba ajak salatsü ozüng agütsür. Shinga meden Yisu tenüng nung anepang. Yisu takokba tenüng nung taneptsü mishitsür. O, sentsüwangshi, sentsüwangshi, taochi, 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 teti taben maka taochi. O, Kibuba ne yimli arung, ne taochi arung. Kodak obala, ne chirtem kangshir, ne chirtem dang aochiang. Onok kümzüktsü asoshi ne chir Yisu Khrista yoksarbang. Oba, ne taochi agi madongba jaka kecha mali ni. Temulungjang teraksa nung aliba adianutem, oba, na nungi taneptsü agi na kodi. Arishi maka nung arishi agüjang. Sama zünü dali nung tanüben taküm agüjang mano oba. O, onoki na sangtsüogo. Onoki atsüngzüka maotsüogo. Onok na sentsüwangshi atema dang alitsüogo. O, Tsüngrem, ne chirtem dang aochiang ni. Onok ali menen, teshi nemenen malaka, onok kümu, onok zübu tulu liaka, ne sentiazü jagi, Kibuba, nai ne panga yuchang. Yisu tenüng nung taneptsü mishitsür. Yisu Khrista takokba tenüng nung anepang. Yisu tenüng nung tashidaki oa dokang ta ozüng agütsür. Yisu tenüng nung tashidaki tang oa dokang ta ozüng agütsür. Nenok taküm Tsüngrem telaki ta shiogo. Iba Tsüngrem telaki dang tashidak alitsü makok. Ya Tsüngrem telaki lir. Kobi tashidaki tang oa dokang. Tashidak balala kechisa lir tang oa dokang. Yisu tenüng nung oa dokang. Sükchimang. Yisu tenüng nung talenba ajak salatsü ozüng agütsür. Anepang ta sarasademtsür. O Tsüngrem, tamang agi onok ne dang ya arur. Tamang agi ne dang ya arur. Tamang agi ne dang ya arur. Tamangi akoker. Tamangi akoker. Tamang agi akoker. Amangang ma, amangang ma, tamakoktsü mali tamang agi. Amangang ne, adianutem. Tamang agi, tamakoktsü kecha mali ako. Yisu asü aser shiaru. Pa shiaruba ajanga, timla maka nung timla agütsür. Tasütsü ta aliba nung taküm agütsür, amangang, Yisui na meimer. O Kibuba Yisu, iba anogo tulu nung, ne nüburtem asoshi ne kilir teka makanga, Tebu techir Tanü Temeshi tenüng nung, alima asoshi tesünep, taneptsü mishia, tatok mishia sarasademer, item ajunga nai mulung mamansang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tsüngremi moajang. Hallelujah.